Mesra sarugeng. Keren. Lacur Pradina. Sing saja mabalih. Ping buin ngayah mulu ngajak muni. Lacur misi ujan. Uli gumi tenget usan. Misi ajak lima, ajak enem, amonto dogén penonton. Ping pat ngayah, duang tiban yang lalu, ping sebatang misi ujan. Nonton ajak enem. Kepajangan, semetakon yang muda suud, Pak. Sepak payu to. Apalagi tukang undangné galak. Wah, liu. Suud undang lén. Tiang sepet jani dekelianné tiang. Tukang undang bisa kadén anak pun. Izin dulu. Iya, nanti untuk semua pun banget. Pun ledang nonton masih tersisa seperti ini saja. Kadén bisa bersiap. Ulian apa nak kari nonton riki? Ulian pernah mau pergi dulu. Nak bingung kadi mangkin ngalih penonton saja kéweh. Dija-dija gumi kéto né riki mangkin. Mulai apa maka ada cuaca, selain itu padat, pusing hari libur, pasti kéweh ngalih mabalih. Premon bisa ngalih mabalih di puan yang pada ngerti tinggal kadang asem, jak enem, jak pitu, jak kutus, pecalang dogén mabalih. Oh, bingung makanya. Kan kéné kali yang penting pada mamargi, yakni duwé mali bos. Ibu dapat Siti astungkara sebetul idé ané riki jagat Gianyar gemah ripah loh jinawi. Ini paling tepat. Tunangan nih, banyak semangat, punya pandang. Tuh si Wow. Sombong pun. Si bon-bonan. Ujan di Bangli lekas. Bilang Bangli sampai ngangguang. Biasa to Bangli mara gambel joh, ada nak kanggo kéto sing ada ngangguang. Nah, sing kén yang penting ini kan, ini kan ada apapun nih, kamu nak ngejoh lagi. Oh gitu. Anak silaturahmi mula kita paturu ngoopin ya tipe kayak ini di Gianyar deh, nanti gong ini main ya kebetulan Gianyar ngoopin main Bangli kayak ini. Sing lah kayak di Gianyar. Sing mau nyén nemu dan biasa. Dija-dija gumi kéto dong orang setia kawan, né kén pesaja, né kén sing. Jani konyang mobok deh pas kelas. Liu ngorang iro ayo dukung nih, Pak. Dah pesan nyama pedidi bisa melécat, apalagi sing kenal. Pasti liu nak orang mangkin dipercaya kén A kén B. Pokoknya konyang kasar bapaknya ada bersakti berarti mengecewakan. Ané kén sing mengecewakan, hidup bersakti mulih ngingin aja pada sing mengecewakan. Ya lu jelema cuma répot ada dengan bu pasti bongkok. Pasti. Itu di jauh begitu. Gumi panes mengeluh, ujan ngeling. Jelema. Karena semakin keras orang liat semakin cinta kaya. Udah tidak di sana orang liat, liat sintai di ngah liat mesau. Liat engkén sintai. Udah tidak udah gitu. Rumah né kan pusing sing jaman. Undang liat pusing karena konyang konyang pusing liat. Berarti rumah pusing liat, pusing makanya sing bilang ngon. Ada nak mati, bisa ada rumahné mati, bisa dalam rumahné karena rumahné kan nak liat. Bangli kan sing awag, gumi tenget. Mara mulai gambel lepas kerauhan. Apalagi rumahné nih, oh niki usan kerauhan. Kan mara mulai gambel lepas, iya. Nah, riki nak ramé Pura Puséh, telulas banjar, di Bangli nak bedik-bedik. Satu banjar, satu pura dalem, gumi sombong, tapi lacur. Kami kan ajak bedik, langsung barong. Tengah barongné punya tengah di gelang. Dadi ya 25, ajak 19 kerauhan. Mesti sebenang kan. Termasuk tiang kéné karena bingung terpaksa milu kerauhan. Daripada si Tuhan. Lalu jenis-jenis kerauhan ada kelakuan senior, si duri masih kerauhan. Asal bu magang kerauhan si malu kerauhan ya. Pak paling ngenah ini kerauhan céwék-céwék tamat SMP tamat SMA kerauhanné pada patuh menékang lima ya. Pokokné bulan sangi ban sing nyidang meli HP kerauhan. Suud ajak tunangan ini kerauhan. Ngenah bu ini. Makané tadi mangkin kén saja kén sing. Tapi ini penting aturang ya ajak dari puniki kuda kadén bu. Wénten mangkin banjar rapi kanti modal Pak. Sengguan Kangin. Kuda sakti. Tumacan. Pak ada kan kayak udah. Ya, itu kan mula orang sebut. Mula kira berak, nara berak. Ini modal langsung keren. Ramé penontonné. Ini ampunan bawa gambel. Gambelan. Gambel. Tapi ya. Nyala aja dulu semua. Nyala. Mudah-mudahan udah. Anu, ya udah. Udah dua. Mainan deh. Kena yéh ujan, luntur kulitné. Ajak bedik bani ci ngadén luntur kulitné. Oké. Nah, alus kulitné. Sing to nak mula gumi ini mula kéné nak mara liunan nonton watangan. Oh, yén cang luntur gumi. Jelék pipa tepuk kén ci yén jelék kéné tepuk. Sing lah jawab. Kamu sing awak sing. Yén ngerasa sing. Toléhang ibané bunguté mirip lungsang. Iya ada mau bungut traktor kéné. Dicampur ci di Gianyar. Kulit cang amah cai. Cai putih cang rasa kéné ban selem. Oh, jelas, sing terang, ngabin konyang, nawang, warna bersih, cang putih. Nyén sing nawang Pérak, kenal, kulit selem, cang putih. Nggih. Kén saktian ané putih kén selem? Saktian ané putih, putihné suci, bersih. Utama, putih, suci, bersih, saktian ané putih. Ané putih sakti. Jelas. Sing gugun cang. Ya, saktian ané putih sakti. Dunia ada bang ulung ujan. Banyak benar, kami nak mabalih. Nu saktian selem-selem kéné. Adi bani cai ngomong kéto saktian selem? Cai nagih bukti. Nggih. Yén alihang cang siap, hah? Yén siap selem. Hah? Nyidang anggon caru putih. Yén siap putih, nyidang anggon caru selem. Amat ya. Cang, kita aja cang pergi nang sampai sepur, ya. Ais, ya, sana biarkan cileman. Nah belog to. Uli nak ke taluh siap. Ada pergi nang mara pesu to uli taluh siap. Pas aja mara pesu cai bakat wadan tiba. Sing wadan cang grogi sebenarné. Grogi apa grogi, Ci? Sing kumben ngayah. Mara jani kan pun, Pak, bengayaan da jani, jani kan tepuk ci ada céwék-céwék di belakang. Ci konden ngelah kurenan. Sing to murin nih bikin jani. Jani yén ngalih kurenan, da nganggon HP. Tahu lagi HP. Ya, lah, komunikasi ke HP. Cocok HP. Apa? Harapan palsu. Yén ngalih kurenan, uli ciri-ciri alih. Maksudné? Uli pejalan alih. Maksudné pejalan kén? Yén ada nak luh pejalan uli. Lawan sandal. Lawan sandal. Begitu? Dingeh munyin sandalné, hah? Sérét, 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 sérét. Yolas kali to. Ada gitu? To madan buaya ngangsar. Oh, luh makan kurang gitu? Iya. Oké. Aman, kan, kerang. Oh, buaya ngangsar sih lu. Bin, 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 bin. Yén ada nak luh. Berjalan ini. Berjalan ini. Hah? Tadi pekanné berdaun ya. Lepék, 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 lepék. Yolas lah to. Tadi kenapa? Énggal pegat. Ané sekan urun énggal pegat. Ané sekan uli penganggo apa? Maksudné? Uli warna BH né. Oh, jorok. Yang jorok. Baru jak bedik, mau balik ngena jorok, warna BH orang di udah jorok. Maksudnya enggak warna BH? Oh, yang ada nak baca cekek, di Gianyar banyak dari sakit pusat. Hah? Cekek. Ah. Nah, BH warna barak. Yolas kali. Tadi kira? Menyerah? Pemarah dia. Apa bedak-bedik di bumi ini dan dia di rumah tangga ada dia. Oh, temperamen. Kacau rumah tangga. Ais, nah, BH warna kuning. Aduh, ané kuning yolas kali itu. Tadi kira? Patuh kén ngubuh pengina bekasné kuning. Iya kan? Ngés-ngésan ngalih mamahan sing bisa. Oh. Dija ja ia nepukin mamahan, ditu ia ngamah, tidak rukun di rumah tangga. Ais, sing lu. Sing lu. Lakon BH warna putih. Aduh, putih. Iya kan? Diolah sekalian putih. Nah, iya. Énggal daki. Lah, énggal daki. Warna selem, pasti daki. Yang warna selem, Alé. Ah. Sinilah daerah hidup. Oh, kacau ada. Kacau. Sing karuan. Kema sing karuan, mai sing karuan. Warna biru. Warna biru kali kan. Ah. Sing anelang udiang, jak pelagat nadang kayak nak wangi ya. Warna biru. Gedé gitu, aku biru. Biru ya. Wah. Oh, berarti gitu soalnya. Udah warna BH. Ah. Barak sing. Barak sing. Putih sing. Putih sing. Selem sing. Selem sing. Mana ini nanti? Ada sing mau BH. Baru musuh. Jorok, jorok. Iya, nak lu seragam gitu. Ada. Hah? Lapangan dulu, lagun. Ah, aku sombong. Kenapa ya? Ini selain penonton. Yang sing gitu. Ini kan. Sastra berarti. Sastra, modelnya gitu. A, I, U, E, O. Gitu kan, ah. Masa gitu kan main gitu? Gitu, Man. Kemarin jam lagi kalau alun, aduh, cewek lewat A. Udah keluar I. Ada sih, coba buduh orang. Mencari orang. Calon kurenané ya. Ini modelnya. A. A. Ada alih calon kurenan, da ngawag ngalih kurenan, apang nganggon seumur hidup. Wés. I. Intip déwék manusné. Mana mesti intip? Bulenan apa korék? Oh, anaké masih menular. Oh, bener. Si A, I, U, U. Di subané raga nganten, hidupnya tergantung ke orang tua. Oh. Berdirilah di atas kakimu sendiri. Ais, dua. E, di subané nganten dulu yo, karang bayuné, gedénang bayuné. Amen sing gedé bayuné? Bisa goné nganggo kurenan. Nyamik. Oh, gitu. Camilan lah. Oh, O. O, di subané pada adung cinta sama cinta. Bener. Orang hidup ke orang tuanya. Oh, alih ke mana? Alih, ya. Oh, sebagai anak wali bertanggung jawab. Nah. Oh, orang. Nah. Oh, iya, iya, kan sing ada sing nganten. Sing nganten oyongang iban. Ini sakané oyongang iban. Dia balik nangga ukur dan sing ngidang, Cék. Sing kéto, raga nak pemarakan, dini undang saudara yang parakan. Nah, ngayah. Ngayah dini gumi dini kéngkén. Sing karuan. Hijau. Sing karuan apa gumi? Apa ada sing karuan? Ini raga sing nak manyama, jangan lupa mati. Ah. Kau mesti dibalik. Nah, oyong dini. Nah, nah, nah. Hidup, anu sih hidup, satu hidup. Sing néng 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 néng. Apa itu apa? Tegang apa? Rumah sangat tuh. Hampir, oh, iya, iya, iya. Waktu. Ayo, genit. Terus. Yang ada cawé dini, amin, cawé. Goblok, Pak. Ngecék aja. Nah, tambul bangké. Wih, teko. Ané alih kok pergino apa tabuh anu? Maaf, Anda penabuh pinter. Anda anak generasi. Saya puji Anda punya kreativitas luar biasa. Léké benar aku betul gamelan angklung. Punya sing beragak angklungé. Anda tidak senang dengan penampilan seorang legend. Masyarakat masih gandrung menunggu penampilan legend. Mara nak tuh betul. Nyang, nyang, élang. Abo, abo begitu ya. Sing mara nak kanu persiapané sing nawang. Nawang kan? Nék kan enu nak sekan dua wadah. Ternyata telu. Anu mara to biasa kok. Lho, ada bapané sik, panakné sik, ané wani bapané, ané luh wadahné, anakné. Nah, anakné sik ada. Wah, mirip no di Céngol ané mirip. Nah, Céngol aku gampang aku baru, ya. Hah? Aku gampang aku baru. Ané gampang aku? Dia pesut gampang. Dan mana dulu udah bangké bingung. Sing aduh bangké bingung. Mén, memang tak akui. Harus pergi ke warung muruk. Tidak ada pergi ke warung muruk. Mana pun yang suka itu. Tak gambar apa? Berarti Anda tidak senang dengan saya. Kalau tidak senang dengan saya, penampilan kurang ajar, diundang. Ya kan? Itu caranya berarti Anda anak-anak muda tidak mau merestui orang tua biar panjang umur bisa ketemu dengan masyarakat. Kita sing begitu orang. Aduh, benar. Kita belajar angklung tuh. Nyang ngulukang. Sing baru ada Sanggaran Belitung ora ya, Bro? Sang sang. Ini mau ini uli senguan senguan kawan. Makanya cang aduh di Sanggaran ngaturnya mana? Sangar apa Sanggaran lé? Hah? Tadi mara pas suarané agak péndék aku. Péndék péndék. Tuang gong. Nah, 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 gitu. Oh. Karena sing menghayati bukan begitu. Mana baru petang gong. Hah? Petang gong. Adi bisa datang karena benar-benar ada pesutup menghayati. Menghayati seperti bangké sungguhan. Bangké tekan ah. Nah, bagus makasih. Ini baru bangké. Eh, lantang, tabuhé. Mara nak tua lantang, tabuhé. Kuangan bangké né, mara dua jadi terus cang atau kawan si bangké. Ah. Cang sing takut. Hah? Bro, betul tadi. Hah? Ring besar. Bedang taruh ring panjak ring Bangli. Penabuh ngadakang aku yang bagus. Alih liaké. Indung orang nyeliak marem lada. Liak mana keturunan sing? Aku udah liak. Woi. Yanya ngawanang kadi Sumbawa. Lodang kadi Sumbawa aja mana di lebih. Liaké mai. Nang cangenang banyak langkan ngadanang cekét. Liak Bangliné. Bangliné. Panjak Bangliné. Nah ya mai kéto aku tuh liak. Apa itu? Wih. Harus. Cenik liak. Bisa liak mai. Oh. Pangcaén. Nah ya. Lah kan tadi. Dunia lelaki di Cedro, matantang di Cedro, tang dini di antara matantang. Wés, ini baru panitia dua kali lawak man, bangké man, tukang undang man. Macam apa? Amplop jalan. Dia mau cicing. Berarti wayah undangné. Masa dijemput tengah mana undang ya wayah si sabuk. Sabuk kena wayah. Sabukanné. Nih, aku. Eh, itu harus sabukan. Yang si kita paling di sini di lapangan nonton. Menurutnya paling main. Lo dong orang maro. Pokoknya no, bilang laki mau mati di Bangli. Iya. Nunggu téjo. Tadi kamu kita itu. Cerita itu. Mau tanya dong. Oh begitu, begitu. Mau balik di cang, si cari konék karuan deh. Oh sing karuan. Benar tambah ini cang cang kamu kan ada yang cang sing takut cang jani mai. Dapat tong témpro mah. Iya, jedék jedék. Dong, penonton. Oh, mata cang cang kalau kabur. Iya, cekek cekek kita penonton. Cang bisa menilai begitu. Dong ketemu, adi bisa penabuh, ya, bisa kawan. Anak ada kasar berkomentar, apalagi kalau orang kerja sama pengiring dan penari. Ada iringan musik, penari ngigel. Penari ngigel. Udah bidang sebagai. Udah bidang itu. Benar. Yang saya ada iringan musik, ada yang sabar gitu. Ada tabuh, cang ngigel. Penting kan kamu. Meneh kan lu. Saya apa tamatan ini? Ih, aku mau. Asli bukan. Wah. Izin. Malah bisa ngigel kan tabuh apa? Wah. Begini pan. Ada orang pindah cek, mungkin aing kabur nih, cak, cek anda mau sekolah. Cak lekat tidak dari Pertino, dari seniman. Cak ada sekolah. Yang senang masyarakat gana. Berarti mana ngigel kan, hah? Cang konser saya. Betul. Konser, bukannya konser, beli bensin itu mau juga. Jota konen, tembakau perdana, semua luar biasa. Hah? Apa namanya? Tuh, ada bis, tukang pukul tangan deh, beli asam, alit ramo. Itu kadang ngelek tuh. Anak berhalangan, anak nu sibuk, anak. Murah. Murah di sana, murah yang di Gusti peneman ini, aneh nonton, mungkin makin. Kita ngaturang sapunapi permangkin kita penjala-penjala kita dengan Cempaka Perdana. Cempaka Perdana itu apa? Hah? Apa orang gitu? Anu konser-konser itu. Oh, ada band, ada band. Ada. Ada. Melecek ada band. Hah? Band bencer no. Sing Cempaka Perdana itu? Musik. Oh, adane Cempaka Perdana. Hah? Oh, ada bis, misi, bis Cempaka. Sing gitu? Melecek. Megeningan apa bes? Mana adane Cempaka Perdana koperasi? Ada yang mau jalan lebih dah. Lebih jalan, lebih dah. Oh. Kula mah timpal berarti. Muka cang timpal dini, gendang lu cang mentang dini di pas dalam tuh, biasa tuh. Benar nih, maksudnya ini. Segini aja, segini. Pas dalam, lone pas dalam. Akhirnya wilayahnya. Ibu jadi, lain. Dia mau pengen, dia. Hei, apa saya pengen? Mun cang mau pas dalam, lone, mana saking lone, lihat lu semua kangen. Semua kangen, wah. Semua itu lah. Mereka ini kangen nih. Siapa yang menang? Ini semua kangen, ini semua kawan nih. Semua kawan itu, semua kangen itu. Mana apa? Ini anu proposal ini. Pak. Aduh. Lah. Ini buat ciri-ciri, dia ada jaksa, apalagi dia pernah apa melihat? Mana? Penakon apa maka ada. Bumi ini mana benyut? Apa orang? Aneh-aneh penyakit ini. Mana sing ngawak? Aman sing tawang ini, ketakon ini. Dia bisa ke balian, bener ngawak, kita bener. Perlu, saya perlu. Kira ada nak gelar kebalian, pasti buat ini, kumis mengada, ya, aku paling kira ada kumis segar sih, mau musuh payu. Anu, awak bener, menurut saya, tentang percaya ke menyendiri. Biar raga lebih banyak, pengosnya betul. Betul. Nah, betul, tak ada kemudian, tapi kemudian, ya. Matur, katanya. Bener, Abang Wijang. Abang Wijang. Tolong, merasa. Nih, cingkir sanggup, yuk. Beda komisi pas. Ini yang mau ditang bangkit. Apa, Kang? Ada dulu, nanti pas bangkit. Soalnya orang lain. Bisa bangkit, betul. Jadi, keke. Iya. Bukan nomor dua. Nomor dua. Bangkit nomor dua. Jadi, si lagi, nanti bangkit, jangan ada nanti. Jangan nanti, yo, boleh. Nanti, kalau orang lain tahan. Ini nanti. Ada malu. Ini gua makan lu, gua. Bumi ini benyong. Ngerti, Cak, apa penting? Bisa ada ngomong, ya kan? Coba. Sing karuan jadi gini. Ini kan ada, berarti nak ngelah dari cabai yang bijak, nak lebih ki, beli. Vaksin oleh penjalin lewat tanduk, lewat kuping, sing benar. Apa penting? Vaksin yang ngalan becel, bumi. Ki, beli sih benar. Ayo, ayo, ayo. Matur, matur, matur. Imam mitang luhur, tidak. Aduh. Titiang parakan dikirim. Karang kepatihan sareng ketiga nyangre sepenggal perwala duli git sumber panglun ki. Bendesa lurus. Terus modal.